Rice, broccoli, prawns, and veggies and octopus. Collaborating with King Chili. Hello guys, welcome to this mukbang video. Octopus to kame. So first time to le the octopus, ai prawns ko kate. Doropo ko le ni mukbang so le. Let's start. Ka na. First time to le no jone. Otore. Katan to wira. Tu. Te to che be. Tu sile moi. Dau le chewy phung ma ma. Alright, tao ma ma wi sule mo le. Suma. So lo lo la. Tai pe ye. Jai be ye. To so be be. To so te ne to jis te. Voto. Fito ko si be. Slow down. Shrimp. Bear model. Happy fish bear. Snail where lo, do I? Khui su su, khui chu chu bi ma. Spicy pora ai be. Hana mi ko pe be na na. Spicy ko kimchi la to ma. Kai ni ni we na. Bui to tin to ka na. Hah? Bui to tin to. To ni to de. To. Sa sa pa mukbang sa na na da ta lai sa. Happy fishing, space po kilo da awo po. Khaso photo bigi video tolo tore po digestion help su bai se. So je pe little red in zipul ba. Pe pe ke me so me na. Phu ba le. Nagaman ta tu chise na. Ha? Nagaman ta tu chise na. Buko to wa. Pulo soup gets a lot. Giveaway. Subscribe super giveaway. Tusi kada. Behind the scene ni ata finish ho la re. Thank you guys for watching. If you enjoy, please like the video. And if you are a new viewer, please consider subscribing. See you in the next video. Bye.